Ñukami kapani Rafael Cachiguango, kay Chimbaloma comunidad llaktakumanta, saludapani kaypi tukuy ashakuta parlarinkapak shamushkamanta. Shinallata ñukanchik ñawpa kawsaykunata ama chinkachishpa, kay kunan wiñay jovenkuna, joven wawakuna yachakushpa alli kapanman, ama ñukanchik runa shimikunatapash chinkachishpa, ñukanchik churakushka vestimentokunatapash amalla chinkachishpa kawsana kapanchik, pero chaykunatami compartishpa alli kapanchikman tukuy jovenkunaman, ña ñukanchik imasha runa kawsay, maki trabajowan, pampa trabajokunatapash rurashpa, ña kutin ñukanchik away partekunapi shinallata ima kay milmakuta puchashpa, ñukanchik ña kawsaykunaka kashka awashpa, mercado Plaza de Poncho illarianmi chay horaka, kunanpimi ashawan ña acomodarishka kan. Shinakukunapi hatushpa purishkanchik ñuka taytikuwan mamitawan. Chashnaku wiñashkani, ñuka wawakunapash shinallata kawsayta charishka. Kunanpi ña hatunyashpami cada cual ña chinkarishkanchik. Chaytami compartipani. Kunan yupaychapani ña kayman shamushpa ashakuta ñukatapish rimachishkamanta, ñuka kawsayta kaykupi ashakuta parlaripashkani. Dios solo pagui, yupaychani, chaykutami compartini ñuka, ama kunkarishpa yachakuykunaman, runa shimi, runa parlay yachakuykunata katishpa alli kapanchikman, runa kawsayman tikrachishpa ama kunkarishpa kapankichik jovenkuna, joven kuytsakukuna, wamprakukuna. Dios solo pagui, shinallami kawsayka llakilla karka, kunanpi kawsaykunami fácil kawsaykuna kan imata kashpapish. Pero ñukanchik kawsaypika tutamanta chawpi punllakaman allpawan trabajashpa, ña kutin chaypak hipa ñukanchik artesanía, maki ruray, puchay, awaykunawan kawsashkanchik. Chaymi ñukanchikpak kawsay vida tukuy kapashka ninimi. Solo pagui, kutinpash agradecini kaypi tantanakurishpa ñukatapish ashakuta rimachishkamanta, pagui nipanimi.